Inb'utz ajk'in tunorox, b'ajxan kawajk'u ch'ajb'e'yx e Katata' tama kab'ixirar, tama tunor e ayanir xe' uyajk'o'n ajk'in ajk'in. Nik'ab'a' jax Nolvia Veralí García Ramírez, ajkanseyajen tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Kakojko ke' turo'x taka me'yra tzayer. B'anixto, tama e ajk'in ira k'ani kak'eche inte'yx kanwa'r takarox. Tama e jam ira k'ani kakani e ojronerob' xe' majax intran uyarenar. Tama e nakpat ojroner kawa're, palabras con consonantes simples. Kakajyes. Ojronerob' taka e tz'ijb' J. Ja's, ja's. Plátano. Jaja'r, jaja'r. Lluvia. Jarma'r, jarma'r. Tama e nakpat ojroner kawa're, tejer. Jiryar, jiryar. Descanso. Ojronerob' taka e tz'ijb' K. Ku'm, ku'm. Huevo. Kar, kar. Verdura. Katu', katu'. Tama e nakpat ojroner kawa're, luna. Kuskus, kuskus. Maicillo. Ojronerob' taka e tz'ijb' L. Lujpib', lujpib'. Cuchara. Lajb', lajb'. Tama e nakpat ojroner kawa're, guitarra. Law, law. Tama e nakpat ojroner kawa're, hoja de banana. Ojronerob' taka e tz'ijb' M. Mesyob', mesyob'. Tama e nakpat ojroner kawa're, escoba. Masa', masa'. Tama e nakpat ojroner kawa're, venado. Maxtak, maxtak. Tama e nakpat ojroner kawa're, niños. Me'yn, me'yn. Tama e nakpat ojroner kawa're, foto o imagen. Jax era e kanwa'r yi e patna'r xe' kache tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. B'an ub'an uyub'i isajko'n tama e k'echme'ynob' Facebook Comunidad Lingüística Ch'orti', o b'an ub'an uyub'i isajko'n tama e TikTok ALMG_Chorti. Ch'ajb'e'yx tama ijam, ch'ajb'e'yx tunorox, chiken to.